Dan lemond antie, zordi, ena pou reflesir lor bann kestion bien inportan, setadir fas a sa sistem kapitalis, sa sistem inperyalis, avek Lamerik alatet, ki finn roul sa lemond la pandan 200 banane, pou zordi kit lemond dan enn larwinn. Dan enn larwinn ki nou, dimoun ki travay pou viv, pou nou, sa mazorite popilasion dan lemond, klas travayer, reflesi lor ki manier pou ranplas sa sistem kan li pe grenn. Me avan nou koz lor seki ena divan nou, seki inportan, se ki nou tou, sakenn dan nou, dan Moris, dan lemond, dan Gaza, dan Palestinn, nou pe tourdi, nou dan enn tourbiyon bann evennman ki pe ena enn apre lot. Nou pe tourdi avek seki nou leve gramatin, nou al dormi tanto ek nou leve gramatin landime. Anplis de sa, media pe sey kasiet enn zenosid ki pe deroule divan nou lizie depi plis ki 1 an edmi. Enn zenosid par Izrael kont popilasion dan Palestinn, sirtou dan Gaza. Enn zenosid ki pe arive live lor televizion, avek koudme Lamerik ki pe arm Izrael pou komet sa zenosid la. Me yer nou tande ena enn dife deklare dan Zerizalem. Zerizalem pe brile. Izrael lans enn lapel pou gagn koudme pou vinn tegn dife. Bann pei Lerop pe met lake pou vinn tegn dife. Lotorite Palestinn pe ofer pou avoy kamion pou tegn dife. Me pou aret sa zenosid ki pe touy par milie dimoun e ki pe bles par milie dimoun, ki pe blok manze rantre, pe blok medikaman, pe blok dilo, pe blok elektrisite, personn pa lev enn ledwa pou vinn dibout dan Palestinn pou dir Izrael arete. Sa tourbiyon la, nou pe viv li toulezour. Mazinn seki popilasion dan Gaza, dan Palestinn pe viv. Alor, mo pa blam dimoun, mo pa blam noumem kan nou dan sa tourbiyon. Parski anmemtan ki sa sistem kapitalis, sa sistem inperyalis ki finn met sa zenosid lor azanda Izrael, parski li pena lot swa zordi pou enn proze inperyalis, pou met fin a sa proze inperyalis la, pou met fin a sa proze Izrael dan Palestinn, bizin lepep lemond dibout kont nou bann dirizan pou ki ena rezolision. Ek rezolision la dan Palestinn pou arive anmemtan ki li pou arive dan lemond antie. Alor zordi pou 1er Me, dan lemond antie, nou pe reflesi ki manier pou donn koudme pou met lor azanda sosialis, pou ki napa ena enn barbari ki sa sistem inperyalis la anzandre dan lemond. Ou leve gramatin, ou tann dir kouran koupe, blackout dan Lespagn ek dan Portigal dan koumansman lasemenn. Tou arete. Tou arete. Sa donn nou enn lide, enn lide ki manier sa sistem inperyalis la, sa sistem kapitalis ki regne lor lemond, aport nwarte ek barbari, pena. Se enn azanda sosialis, enn azanda sosialis ki pou amenn lalimier pou tou sa lamas travayer, sa milion travayer ki pe travay toulezour pou ki lemond roule. Covid inn donn nou enn indikasion kisannla inportan dan lemond. Covid inn montre nou kisannla ki travay pou fer sa lemond la roule. Kapital finansie, kapital big data ek so Elon Musk, tou sa bann kapitalis la ki zordi pe sey roul lemond avek so Trump alatet sa lanpir kapitalis la, zot pa kapav fer nanye si klas travayer pa prodwir, pa prodwir seki nou bizin pou viv, pa prodwir masinn pou prodwir marsandiz. Zot kapav fer zarm, me kan, tan ki pena soubasman sa prodiksion la, sa mem zarm zot pa pou kapav fabrike. Zot kapav met bidze militer. Lerop pe met bidze militer pou li al kontigne lager kont Larisi, ki pe amenn enn lager, zordi enn lager Likrenn, Larisi, me Likrenn kouma enn proxy. Alor, tou sa inzistis, lager ki pe ena dan lemond, li lie avek lalit ki nou amene toulezour. Alor, zordi lor nou azanda pou Fet di Travay, parey kouma tou travayer dan lemond pe reflesi, kouma yer travayer lepor dan lemond pe koumans zwenn pou blok bann bato ek blok bann avion ki pe delivre zarm ki zot dirizan pe avoye, dirizan Lamerik, Lerop pe avoye dan Izrael pou touy zanfan, fam dan Palestinn. Zordi, klas travayer pe reflesi ki manier pou amenn sa lalit pou devir sa sistem la. Trump pe kontigne met tou kalite mezir pou sey anpes sa lanpir kapitalis ki viv lor explwatasion travayer dan lemond pou anpes li degringole. Li pe met tarif, espes enn tax lor lartik ki rantre dan ladwann. Me sa tarif la, sa tax la, se klas travayer ki pou ena pou peye. Kapitalis pou fer klas travayer peye. Se 97, 98% popilasion dan Lamerik, dan lemond ki pou pey sa tarif ki pou mete lor lartik ki pase lor ladwann. Ek sa, ki pou fer, anmemtan ki pe fer sa, pe fer klas travayer pey sa fardo, sa kriz, sa sistem la. Alor, klas travayer, zordi, li sibir boukou kou dir. Premie parmi bann challenge ki ti ena 100 an desela, an 1917 dan Larisi, pou challenge sa sistem kapitalis. Inn gagn an 58 challenge ki finn ena dan Lasinn kont sa sistem kapitalis la. Ek finn ena lalit kont kolonizasion pou amenn lindepandans bann pei. Finn ena tou sa bann lalit la pou sey fer sa sistem, pou sey ranvers sa sistem kapitalis la. Me sa bann challenge la, sistem kapitalis, sistem inperyalis, inn marye pike pou touf tou bann challenge ki finn ena kont li. E ziska zordi, li ankor pe marye pike pou ki pena memwar dan sa bann pei ki finn deza ena enn challenge kont so sistem. Alor, kan pou challenge li, li pou vinn violan. Dan so bann dernie zour, lerla mem nou bizin plis prepare. Nou finn amenn tou kalte linzistis, travay finn delokalize, zordi kondision travay inn vinn difisil. Zordi sa sistem la pe lasas bann travayer imigran ki pe rann lapey pli ba pou ki profi monte. Parski sistem kapitalis, li pa kapav sirviv si pena profi. Alor, pou li fer profi, li bizin kontinie explwate ek sirexplwate. Alor, lor nou program zordi pou klas travayer, nou ena pou fer fas a sa degringolad sa sistem inperyalis la. Nou ena pou prepare partou dan nou pei. Ek dan nou pei, dan Moris, nou pe trouve ki manier tou lalit li lie. Ou ena baz Diego, li lie avek seki pe arive dan Palestin. Zot pe menas, Lamerik pe menas pou servi Diego pou al atak Liran dan Mwayen Oryan. Ek sa, li enn responsabilite lor nou bann dirizan, pou nou met presion lor nou bann dirizan pou ki sa baz la ferme, pou ki sa baz militer amerikin ferme, pou ki napa servi nou pei pou al amenn enn lager ki riske vinn enn lager nikleer ki menas limanite. Alor, sa lor nou azanda. Ou pou tann zot koz, nou bann dirizan koz sekirite alimanter, zot pe koze dan Madagaskar, pe koz sekirite alimanter, me later touzour ankor sou kontrol tablisman. Si nou pena later, nou pena dilo, ki manier nou pou kapav sirviv kan ou ena enn devlopman kouma touris, gran gran mol, terin golf ki pe bouf dilo, e ki manier ou kapav ena enn lekonomi ki pou kapav ena enn souverennte alimanter, ki pou kapav lit kont linondasion. Ou leve gramatin, pena lekol, pena travay, al debrouye kouma manier pou kapav organiz ou lazourne, parski ena linondasion. Sa lor nou azanda, e lor azanda, nou bizin fors sa azanda la lor nou bann dirizan politik dan nou pei ek dan lemond antie, pou ki nou kapav ena enn kontrol lor prodiksion manze, aret prodiksion zarm, ek ferm tou bann baz militer, ek pou ki kapav protez nou planet pou dibien limanite. Zordi, fas a sa sistem ki pe ena zis promes pou barbari, nou ena sosialis ki pou amenn lalimier ek pou fer sa lemond posib sou enn kontrol travayer, dimoun ki travay pou viv, pou ki deside ki kalite devlopman pou ena pou pli divan. Ala nou azanda, bann kamarad, pou sa 1er Me ki nou pe zwenn zordi, ziska nou zwenn dan lot 1er Me. Bon kouraz dan nou lalit ki ena divan nou. Mersi.